Dóe va frassen lé? Ah, sì. Sperando che se spache via. Un po' troppo. Dopo per farle fare. Perché me ne fa forse un po' troppo lungo, ma comunque. Ma proprio una specie di moletta. Esatto. Perché me ne fa? Magari gh'è öna cuccia che la fa in tecchia. Spèta, fó cambià ü, ma schifala, ma... Prim lur ghe taia vià la crapa. E dopo ghe fa la pia, lé? Prim lur ghe fa la urche. Pò ghe fa la taca chì. Ah, la taca, sì, ciò. Pò ghe fa l'óngia. Sperando che 'l vegna fò. Piö bagnat. Andacc bé. E che l'è bagnat, che calde piö, che cosa.